Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, hunkuna i wane vidéo i ga te araŋ se Facebooko boŋ. Facebooko ra i ga cabe araŋ se secret fooyaŋ kaŋ go no kaŋ i ga bay kaŋ magar boro 100 ra i ma ne boro 80 kulu si secret wo din bay. Wala i ma ne kanandi 100 ra, i ma ne kanandi 60 kulu magar i si secret wo din bay. Insha Allah, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine, ifo ka ci secret kaŋ i ga cabe araŋ se Facebooko ra hunkuna. Nga ka ci mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane contact, ni wane liimarey kulu kaŋ go ni wane cellulairo ra, mate kaŋ cine ni ga te ka ni gorandi ni wane Facebooko konto ra, a ma i haggoy ni se, kaŋ ba ni cellulairo kaŋ, wala binde ni cellulairo zay, ni wane contact liimarey din ba afo si kom ni se, i kulu marganta. Ni Facebooko hinne no ni ga furo, ni ga log in cellulaire fo boŋ, en même temps liimar kulu kaŋ ni ga ba, ni ga guna noodin ni ga di a. To, insha Allah, nga no i ne i ma cabe araŋ se. Zama i bay kaŋ a gonda nafa gumo, boro booboyaŋ go ga jaŋay liimaryaŋ, i ma i cellulairey zay, yaadin ga ni di liimarey kulu i jaŋay, wala binde i simey ma funu kar, i kulu ma jaŋay. Ba boro koy ka te welcome back, ba boro koy ka ni simo gare faasi, ni liimarey din ni si ka du a. To, wodin ma ga no i ne hunkuna i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane liimarey kulu, ni ga te ka ni back up, ni ga te ka ni upload ni wane Facebooko ra, kaŋ ba ni tun i se, en même temps ni ga ye ka di ey. Noodin a si to, i ga bay kaŋ sim, simo si ba liimar 250, afooyaŋ 300, noodin me no i ga zaŋ. To, insha Allah, hunkuna i ga cabe araŋ se kaŋ liimar marje kulu kaŋ ni ga ba, ni ga hin ka ni gorandi noodin, insha Allah. Kaŋ manci ni kuukandi, daŋ i ma furo i wane vidéo ra. Hala ba i ga furo i wane vidéo ra mo, i ga ŋwaaray, da hunkuna ci ni channel ra ka sintinay, da ni go ga vidéo guna, ma guna kambe ŋwaaro haray, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ abonné, i ga ŋwaaray araŋ ma naanu i se. Araŋ vidéo partager araŋ wane ɲa ka fo siney se, ngey mo ma du ka di. Insha Allah, sohõ i ga furo i wane Facebooko ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka te araŋ wane Facebooko ra, ka araŋ wane contactey kulu marganta gorandi a ra. Sohõ i ma furo i wane Facebooko ra ya-cine. Insha Allah, da ni furo Facebooko ra ya-cine. Sorry. I ma ka i wane homo boŋ. Da ni furo Facebooko ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ma ka neewo. Neewo ni ga di tombi-tombi ize hinza wo kaŋ go ne haray. Ma ka ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ma candi ka ganda moso-moso, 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 kala ma ka nangu kaŋ, da ni cellulairo go français, i ga daŋ paramètre, ma furo paramètro ra. Da a go anglais, i ga daŋ setting. Neewo. Nga ne neewo, setting. Da ni ka setting wo din no, ma naanu ya-cine. Da a feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ ma candi, ma candi, ma candi moso-moso, ma candi moso-moso day, ma candi moso-moso. Insha Allah, kala ni ma ka neewo. Ni go ga di neewo. Nangu kaŋ a daŋ ni se upload contacts. Ni go ga di a wala? Nangu kaŋ a daŋ ni se upload contacts. Neewo, ni go ga di a. Sohõ da ni ka ya-cine, ma naanu ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri. Insha Allah, ya-cine no ni ga di a neewo, ma guna ne haray. Ni wo kaŋ mana furo, ni ga saba nda neewo go wiiyante. A ga hin ka te ni ga saba nda a go wiiyante, wala binde ni saba nda a go tunante. Da ni saba nda a go ya-cine wiiyante, alal misaali, sohõ ni ma ka ma tunandi ya-cine. Da ni n'a tunandi ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. See who you want to add as a friend. Sohõ ma ka neewo ma turn on. Ya-cine ni ga di import your contacts. Ya-cine a ga cabe ni se import your contacts. I ma hin suuru hala a ma ye. Ni di wone, i wane contactey, borey kaŋ go Facebooko, i wane contactey, sohõ i ga skip. Skip ya-cine sohõ, no di furo day no, nangu kaŋ ni ga... OK, sohõ ma candi ka ne ya-cine, ni ga di ni wane contactey kulu, contactey kulu ni ga di, ngey ne haya kulu. I wane contactey no araŋ go ga di woneyaŋ kulu. I wane contactey no kaŋ goro jarey, i manci ba cellulaire wone ra no, za i cellulaire fo kaŋ i goro nda, i ra no i na lambey saving. Sohõ ni di ngey ne, i kulu a kand'ey i se neewo ya-cine, araŋ go ga di. Kulu a kand'ey. Araŋ go ga di lambey wone, haya kulu ngey ne. Sohõ ni di lamba kaŋ ni ga ba, kaŋ a ga te ba da ni guna ma boori, sohõ ni ga di lamba kaŋ ni tuusu ni wane cellulairo ra. Amma da ni furo ne ni ga di kulu marganta. Sohõ ni ga ka neewo da ni ga ba ma di da maa go lamba ga wala lamba, maa si a ga ya-cine. Ni ga ka ya-cine, ni ga naanu ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri. En même temps ya-cine ni ga di lamba ga feeri, ya-cine ni ga di a, sohõ ni ga hantum hinne, ni ga contact ni bora, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah i ga ŋwaaray da ni na vidéo guna da a kaan ni se, i ga ŋwaaray ma partager no ni ɲa ka fo siney se, ma vidéo no like, ma kambe ɲaŋo din naanu i se. Zama i mo wodin no ga naŋ i vidéo ma kar ka say duɲɲa ra. Wodin mo no ga i no gaabi i ma kande araŋ se vidéo fooyaŋ jine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.